Di kamu mengarang penanur. Ku kami dopang setempo turun. Kue adat tamo merupakan bagian yang tak terpisahkan dari upacara adat Tulude, sebab eksistensi kue adat tamo harus dinikmati oleh seluruh masyarakat yang hadir dalam upacara adat Tulude. Menegong tamong banua, bawaneng inang Meti Bawele, S.Pd., mebebawa arengu kawanua. Penyerahan kue adat tamo oleh Ibu Meti Bawele mewakili unsur masyarakat. Su salungu adate, su karau patebone, mebebawa horomati bou anau kawanua. Batuu munara kami nasadia, tamong banua nawadipe. Tamo nihundege su kariu baneng, nawanung kare woya, nakoa datung lai dope. Ku ini seng su aketune, anau kawanua menyebeleng tamong banua. Tarima dio ko tarima. Daege dio ko daege. Daege limang pengase palede mararending. Makoa tataharending. Su salamuna. Tarima kase. Mendaeng tamong banua, bawaneng iamang A.F. Aroba, membawa arengu tembonang. Menerima kue adat tamo dibawakan oleh Bapak A.F. Aroba, mewakili unsur pemerintah. Adate su malambeng tampungang lawo. Timbange ilase kantenge dingangu bihingange. Batangengku mebebawa tingihu malambeng tampungang lawo. Mamuna u tarima kase su anau wanua. Suapang tamong banua seng natagaping munarane. Ku taku e raekangu rariage. Tarima kase, suapang tamong banua seng natagaping munarane. Ipato su taloarang komolang mawaluge. Pakituang su tukang pelesa. Makoa ubu su dadalure si kite kebi. Tarima kase.